ठीक है, आप लोग का बातें हमने सुन लिया है। और आप लोग का जो ADC 6 जो एरिया है, वो जहाँ पे जाना है, joint verification, joint spot visit कर कर एक्सक्लूड कर देंगे, ये वादा किया था, उसका मुताबिक उसी दिन जगह पे जाके चार पांच जगह पर, पांच जगह पर स्पॉट, लेकिन बहुत सारे जगह बाकी है। वो सब कंप्लीट करने के बाद ही final draft publish करने का नियम है। Apni thangnai abo, abo bazar jamung khaino. Naina rong, rong sunangbo. 30 तारीख को ज्वाइंट वेरिफिकेशन हुआ, आधा बाकी रह गया। Aro to bondo ble. 31st को ये final draft publish कर दिया गया। ये रोड ब्लॉक है, हमारी डिमांड तो यही है, हमारे ये जेन्युइन डिमांड है, हमारे इंक्लूड ना करके एक्सक्लूड कर दिया जाए। हमारे यहाँ पे लड़ाई झगड़ा झाटी का कोई मतलब नहीं। ना, ना, ना। यहाँ पे कोई पॉलिटिकल का, आप दिखाई दे रहे हैं, कोई फ्लैग है, कोई कुछ नहीं है। हम लोग कितना मुश्किल से यहाँ पे ठंडा सीजन में कितना देखो, इतना हैरान होके यहाँ पे आना पड़ा है। कोई खुशी से आया है यहाँ पे? आप बताओ, मजबूरी में आना पड़ता है। ये तो क्लियरली है, प्रोटेक्शन हमारा कम रहेगा ना। Sixth Schedule area में ये प्रोटेक्शन है। कोई बाहर का आदमी आके जमीन खरीद नहीं सकता। ये, क्योंकि यही संविधान यही प्रोवाइड करता है। हमारा एरिया में कोई यहाँ तो बहुत दिनों से, प्राय 10-12 दिन हो गया है इस चर्चा में, और हम लोग बहुत दिन बाद Jacket chuman kama kaya, taksi. Om dikin tongdi, om dikin semua. अभी तक तो आया नहीं और हम आशा करते Twrwk twrwk khe borok bangnani chengkha. Tongmo thik Bisramganj pusko bisi kwtal je tongmani, ah jagani theke borok asuk laikha. Hello. Hello. Khajani takhuk tai bukhuk song. Norok saimano tini chini o jaga o movement khaimani omoni karon wngkha je chini ADC area no khogwi Nagar Panchayat khaina naimani. Abo tini chwng movement khaimani. Hwnkhe norok jotono asugwi tongdi, hai haino request khaiphiyo khainani bagwi. Tei o movement o joto phainairokno bo ang koyo, norok hamya manino twi ta phailegi. O movement kaham wngnani bagwi se norokni naharmung wngna nangnai. Tamni bagwi hwnkhe tabuk chwng perek perek khe chini ADC area no borok perek perek khe o state government khobwi twlangwi tongo, abono chwng ma buchinai. Uansugwi naimano je omo o jaga simi wngwi tongya, bo kwbangma jaga omo hai khlaijagwi tongo. Haiphano chini borok rok siyani bagwi, chini borok rok khorang tisai bachaini bagwi chwngno perek perek khe o chini rights ni bonchito khaijakmani chwng nugwi mano. Aboni bagwi chwng nogo achugwi tongyawi ang koinai jotono bwskango phainai chini o movement no support khainani bagwi. Chwng o jagao je phainai rok oro kebo kwchak kwrwi kuphur kwrwi, chwng kunu bana no twi phaiya. Haiphano chwng as a civilian chini o jaga je tongnai rok, public rok omono o interest, aboni je khlaiwi thangmani abo interest kwrwi, aboni bagwino chwng oro phailaio. Norokbo phaidi, norok o movement no support khai phaidi. Salsa judi chwng Nagar Panchayat o khobjagwi thangkha, kankhe aboni result tamo wngnai chwng jotono sai mano. Tere tere khe chini hao bui kubun borok rok habwi nai, chini hano pairi khibnai tei general area swnamwi khibnai. Aboni bagwi jotono koinai ang phainani bagwi. Hingkhe o jorao ang jora na muchungo chini da Borjo bo kisa kok thaisa thaini details sana bagwi. Chini da Borjono ang koinai, bo phainai, thaisa thaini kok sapainani bagwi. Ang da Borjono koinai, bo kok thaisa thaini o jorao nangnani bagwi. Teibo ma koi phiro chini je o movement o phainai rokno, norok yang yang thangyawi sorogo phainai o movement o strong khaina bagwi. Tei o bwrwk jabrwk wngyawi ang nugwi yang kuna kuna rogo baksa jagao chini amani soman chini bwrwi rok, women rok phaijak, borok bo phainai o sorogo phainai o movement no kwrak khainani bagwi. Hwnkhe abo ang chini da Borjono jora rwjaknai. Hambai rwo chini joto takhuk bukhuk phainai rokno chabani chibai. Chwng tini oro tangwi ma kuthumkha norok jotono sai mano. O Bisramganj area no je Nagar Panchayat swnamna naitongmani. A jagao clear khlai chwng saimani tongkha. Chini sixth schedule ni area kwbangma thangwi tongkha. Aboni bagwi nai chwng bono gosi manliya. Chwng oroni son of soil, hani bwsa. Chwng chini muchungtwi tongna muchungo, chwng chini sadino tongna muchungo, chwng Nagar Panchayat o thangkhe, chwng aro bwswkni borok nai 8 percent se phunugwi tongo. Nini aro tamo kok nangnai, nwng tamo aro kok sai mannai, aro thangwi obo wngya. Chwngno Bharatni Songbidan, mono chwngno protection, chini protection wngnani bagwino sixth schedule rwjak tongo. Area boundary khajak tongo. A area o bairani bororok phai, jaga bo pai manya, tongwi bo manya, chini jaga segwi bo manya. Hai phino se tabuk jora chwng nugwi tongo. Podre pod khlainai chini hano borok twrwk twrwk segwi tongmani. Aboni bagwino chwng tongwi manliya, chini o local ni civil society rok bebak mil winai joint action committee khawinai, chwng tini mono kasunani bagwi nai ma phaikha. Chwng oro kebo tongthogwi phaiya, chini bwkha kosto no twi se chwng jotono ma phaibai jao. Chaya chaya nangya nangya khlainai samung rok yakarwi bwsa bwswi yakarwi. Belai kheno uansukjaknai mo chini durgoti mo haikhe mungda tamo paiphle tongsinai. Mo belai uansukjaknai. Aboni bagwi nai chwng Joint Action Committee khawinai chwng DM no deputation memorandum yapharikha. Ang asa khlaio DM to oro kaham no chwng bai aphuru respond rwkha, bono chwng saka bo gosi tongo. Ar bo borok kaham no aboni bagwi nai bo abono check khainani bagwi nai bini logini ADM, PP, tai DCM, Panchayat Secretary jotono no bo, tai chwng joto aro deputation rwnai rokno bo dagi kha advice khlai kha, norok thangdi, je je jagao sixth schedule area khobjagwi tongo panchayat wngwi tongkha, a jagao norok spot joint visit khlainai, abono clear khlaidi, rectify khlaidi. Aboni mutabek no chwng thangkha. Thangwinai pas soita jagao chwng borokno phunukha. Aro sudu sing sing tongliya, chini ADC proshasonni je jaga nai tongnai, land record nai tongnai, Deputy CEO, LRS bo phai, bini phai tubinai chwng bai a jagao joint visit verification o manjakha. Hwnkhe aphuru khe DCM ni je rojakmani rep rok, borok bebak no aro borok no phunukha o area, mo sixth schedule ni area, mo Nagar Panchayat o thangwi tongkha. Aphuru khe borok bo gosi wngwi phaikha, map rok bebak no borok salai baikha. Aphuru chwng pasta jaga o khlaikha, haiphano chini kwbangma jaga o joint verification khainani tongmani. Aphuru DM obono kok rwmani, bebak joint verification, spot visit wngmani pore no final draft kari rwnai hwnwi nai bo aphuru chwngno sai rohormani. Kintu oro tamo chokor wngwi thangkha, abo chini durgoti wngkha. Je DM je dagi rohormani ang mono asa khlaio, je DM ni borok rok aphuru thangwi je check khlaimani, DCM, Panchayat Secretary, tei bini tei borok tongo. Borok mono golmal khlai kya na, borok DM no phainai report rw phai kya na, je chwng complete no joint visit khlai phai kya, hwnwi borok false report rw phai kya na. Aboni bagwi no DM abono bo busi winai, tei nino next. Chwng 30 tarikh o spot verification khlai kya, tei nino 31 tarikh o hwnkhe no DM abono soi khlainai draft, original draft bo publish khlai rwo. Aboni pore hwnkhe chwng teibo bwkha tongthok liya. Teibo chini bwkha kosto nangkha, chwng no hwnkhe dai tongwi wng lai liya. Chini ha chwng tangma kasu sinai. Aboni bagwi nai chwng Joint Action Committee phak phak khawi nai. Loge loge no chwng mohai khlai tini road blockade ma khai sinai, mohai tak chini kok no kebo khna nai kwrwi kha. Hwnkhe tabuk chwng mo blockade khaimani khe mono chwng je spot verification bebak khai rectify wngmani pore se bo final draft khainani hwnmani. Abo tam khe bo chokor khlai jakha. A DM bahai khe bo omorok bai phunukjakha abo. Oro je DCM rok borok no bono obo mislead khlai kha. Aboni bagwi no mohai wngwi thangkha. Aboni bagwi no chwng borok no chwng tona muchung ya. Mohai je borok no mislead khainai rok no, DCM rok no, oborok no bebak no immediate borok no transfer khlaithung. Chwng bo naio. Borok jodi no mohai khe borok no immediate transfer khaiya hwnkhe, chwng borok ni individual DCM, borok bebak rok bo ADM PP, borok ni individual ni birudde chwng legal o thangnani badhyo tongnai. Chwng haino siring siring achuk tonglak. Aboni bagwi nai norok jotono no hambai rwo. Jotokhon porjonto DM sahab osino oro phainai, bo assurance rwya sak, e norokni demand abo kubuino. Norok a demand no chwng ma bo mani oi. Chwng chini bwskango phai sapaya sak, chwng obono withdrawal khlaiya, road blockade. Bo phainai chwng omo sapainai, norokni je sixth schedule area thangmano Nagar Panchayat ni theke kari rwnai. Bo mono jotokhon porjonto saya sak, chwng orono tongnai. Ar asa khlaio, DM sahab dakti no phainai, chwng assurance rw phaiano, clarification rw phaiano. Aboni bagwi nai norok jotono no haino hai kaisa hambai rinai, ani o chikon sa norok no kok narwkmani oro no ang mwthaka. Hambai. Bithaka chini convener. Hwnkhe ang tabuk koinai Madam Samoli, je jaga tongo, nwng phainai, chini o chobani, oro nwng phai, chini chobani soldier rokno nwng kok saphaidi. Chwng jotono Chini volunteer rok kaham khe duty khlaidi. Chwng peacefully road blockade chini movement. Ar oro kuno agitation to kuno kwrwi, somo PS police prosason bo help khlai tongo, chini kuno wanana kwrwi. Hwnkhe chini volunteer rok kaham khe lead khlaidi. Chini democratic way tei movement khlai tongo. Hwnkhe abo, chini madam phai sokphaikha, bo norokni bagwi chini chobano twinai, bo thaithani kok sanai. Oh, maikha, ang sini yang khorang phaiklak le. Phaio, phaio. Phaio, phaio. Ang testa nang, ang testa nang. Thana ang testa. Joto tini o lama kasulaimao phai sokphainai rokno, ani sai okra rok tongbaio, tei juda juda area ni, tei local area, tei joto chini borok gwnang okra rokno bo ang nugo, norok jotono ang o phung kwchang jorao ani khulumung norokno ang yapharo. Kok sana thangkha hwnkhe to norok je wngwi tongmarokno norok khna khna ang kisa khna phaikha. Je civil society ni wngwi je o jamarok khai tongmani kokrokno, arono norok praino buchi mankha hwnwi ang kha khaio. Sana thangkha hwnkhe obo to kok kwtal ya. Chwng juda juda khlaiwi chini ADC area rokno twlangjagwi tongmarok to chwng nugwino tongo. Hachalo khnamani tabuk khe chini kwpalo se klaima hai wngsu. Aboni bagwi obo ADC area no je Nogor Panchayat ni bagwi je twlangjagwi khopjagwi tongmarok. Obo actually sana thangkha hwnkhe abo soriya. Obo chwng kha khom khom khe achugwi tongjaknai bo kok ya. Twlangthung, jengmano wngthung hwnwi hwnjaknai bo kok ya. Yak berabwi, khuju muthubwi achugwi tongnani bo kok ya. Obo tini sititwi obo khlai tongmani, obo chwng slai slai no nugo hai se. Obo siyawi khlaimani ya, siwi no khai tongo. Karon chwng yang yang khnakha hwnkhe nugwi tongo, tamo choliwi tong. Aborokno kutui no kubun borok rok eba borokni kirima wngwi tongwi mano. Abo jani ja area jotono kwrak khaina bagwi jotono sak chai tonglaio. Hakhe chwng hwnna phano tamni bagwi chwng siri siri khe tongnai ba. Tini Nogor Project Development no phunugwi phano borok obono khai tongwi mano. Abo chwngno bo kaisa chini kaisa dublota hai bo nukjago. Chwng jodi no omo rokno tabuk chwng kasuna maya ani nini lai tongma thang khe. Borok kasuthung, borok khaithung hwnwi jodi chwng tongkhe abo bo soi ya. Karon chwng nukha swkango juda juda bodol wngwi bo deputation rwlaibo chwng nukha. Obo haino khlaithai hai se. Nwng bo kebengdi, nwng bo kasudi, nwng bo kasudi, obo haino khlaithai. Hwnkhe chini jodi o unity ya, chini o baksa, o demand o jodi kwrak wngkha hwnkhe abo keboni phan kwrwi hai se kok. Amo thansani o phan abo habo ele ele ya. Abo o thansani phano chwng kwrak khlai thangkha hwnkhe chwng tini ground no chwng kwbang no chwng rinwi nukjakma nango hai se. Chwng officially jebo deputation rwlaiphuru yaphano chwng memorandum rwlaiphuru chwng juda juda wngya phan lai phano tini bo chwng kaisa jora kaham chini bagwi chwng kwbang khlai o jaga o chwng chini demand no chwng khlailainani bagwi. Abo norokno ang koinani muchungo norok soidi, halokdi, jesa jora situation phano phaimano chini bagwi. Hai phano chwng orono tongnai, chwng thangya, chini sanmarokno chwng khwnayasa jora, obono jotino borok phaiwi kok rwphaiyasak, obono chini o sanmung chini kwrak tongnai, chwng orono tongnai, chwng bo norok baino tongnai, chwng bo public wngwi chwng norok baksano tongo. Aboni phaiwi chwng o chobano chwng kwrak khlailainai, chini sanmano chwng hai khlaisa khlai chwngno yapharlaiya. Chwng jesa tongtwi Nogor Panchayat khlaimano twi chini ADC area jesa khopjagwi tongmani obo borok siya se chini hai se. Juda juda borok obo twiwi tatal kok sawi tatal kok rwui phano borok obono bwskang diyano thangwi borok Kok kwtwi kwtwi sawi borokni bimano kwrak khlai, bai borokni samano kwrak khlai manna bagwi borok jesa borok sai tongwi chwng. Hai phano abo illegally nungwi tongo hai se, legal ya bai hai se kok. Abo legal processing thangthung, tei DM bo obono nojor thung, tei DM ni khunju bo obo thangnai chwng poito khaio. Abo bai phaidi chwng omono kwrak khe chwng tonglainai tini o. Chini borok rok phai tongo, chwng khapaina bo kwrwi, chini borok tei bai phai tongo, chini bwrwi rok bo phai tongo, chwng contact tong tongo, chini area ni bwrwi rok bo phai tongbaio. Chwng tini ni o sanmung tini sasaya, chwng o sanmarokno, chini nangmarokno chwng sanna thanglainai. Ar khorang kotor kheno chwng sanna thanglainai, kha kotor kheno chwng sanna thanglainai haise. Maya sa jora tei se agirokno nugwi sanphano, sanka paikha, amai khe chwng pai thanglaio. Abo khe nangmani kwlaiya haise. Nangmani wngwi tongkha hwnkhe maya sabo sana nangnai abo se kok. Nwng tini sakha khwna paikha, phunukha abo baiya. Ang nangwi tongo, obono se kasuna se nangwi tongo hwnkhe, tamo bagwi chwng haya khe yakarwi rwnai ba. Ani bagwi tamo okora tamo chwrai tamo joto bodol joto wngwi se chwng. Tiprasa phano wngthung, Tiprasa phano wngthung. General phano wngthung, ADC phano wngthung, jese area phano wngthung, obono tal paikhe chwng ma chubalainai haise kok. Tini aro wngwi mano, kubun salo kubun area wngwi mano. Abo keboni bagwi oro simi abo bo kono limitation kwrwi haise. Aboni bagwi chwng kok no kaisa ar chini demand no chwng kaisa khlai chwng tonglaiyani. Chwng kwbangma jorao chwng nugo chini kwbangma juda juda kwrak kwrak chini sanmungrok chwng ma salai thailaio haise. Tini hwnkhe kebo nokhla, nokhlani ari sabono muchung kwsala chini nok arini. Boni arini thanio thangwi hasijak kaisa thamani phano chwng ekra khe se naharlaio, haiya da? Aboni bagwi chwng omono sadonto kwlaisa khe se naharlaiya, kisisa phano chini ari khobjai tongthung, haise kok chwng yakaya hadi. Khuna khaksani porimano phano chwng yakaya abo ari haise kok. Boroni le phaile bahai khele, boro ari area, general area hinwi nogo protest khaina dula dula wng tongphai khe, abo bo kaisa sana hinkhele, ang je je uansuknai hinkhe belai thamchi kao haise. Obo chwng saiman chwng khrama jora tei joto se obo agini yaphango chini ani nokhla arini se ani kotor se kwlaio abo. Bini area mansi wngwi tongkhele bo se o hati no bo rwo hinkhele school bo se rwo hinkhele chini borokni se wngwi tongkha hinkhele boroni phaile khe nogo project khaina hinwi budget khaina hinwi tei area khalai khalai tongkha khe ba. Boroni hino, chwng se tabuk ari bojagwi tongsu. Chwng se tabuk ari no, ani ari mani ari do, tini bojagwi bai tongsu. Hwnkhe chwng se chini hwnkhe chwng se bono ari bagjagwi jeng thangwi tongwi kha, chwng se ari bagjagwi tongsu, karon jeng thangwi tongwi tongwi tongo. Hwnkhe tamoni chwng chini buibai se ari bagjagwi tongwi ba, omo hai norok project khaima ani area aswk no nangnai, omo twi no nangnai, ang tamoni buibai ari bagjagwi tongnai hino. Ha? Borokno boroni phainai chini ari bagwi tongphaikha. Chwngle bono bagwi rwnai, borok chwngno bagwi rwnai. Abo hai wansuknai khe belai thamchi kasai phaio haise. Muktwi bo maya ang jolra, ang muktwi maya, ekdom kisa ang twi maliya. Mai sasu sasu tongo, bo wansukwi naio. Bebak se chini borokni area twi tongo hinkhe. Nwng le boroni phaile ari boi tongphaikha. Tamo chini romdi chini joto bai area bahai. Lama borai se no ani jani area ni lama bolai tongkha khe. Hinkhe nwng khe saboni ari boi tongphaina jaga o. Mula ba ari se khe ta ari boi tongphai ba, bo jaino kok haise. Nwng boroni sabo lama ari boi tongphaina jaga o. Mo ani area, mo ani area hai. Abo mono omo khlai se sa se majak mani khe buka kya. Hadi. Chinta kok khnalai ne, chinta bo jora kono kha sini tongkho. Chwng thai o kasumono kwrak khe chwng tonglainai, chwng omo yakalaiya, chini samano bo kwrak khlai kasu tonglaiyano. Hadi hambai ang, ano jora ya khalai no, ang hai hai o jora ya khalai no, o jora. Sakir ma thang ma kharsa. Busang phai bui rok busang phai tuma. Yang lain yang mana ada? Yang lain pada. Busang phaini tuma. Ano comment khai tong. Khai tu. Bisana ba. Chini khorang khna di. Chini khorang khna di. Oi Tipra government, chini khorang khna di. Oi Tipra government, chini khorang khna di. TTAADC nogo ponchayat slam ya. TTAADC nogo ponchayat slam ya. Hai khe choba tuli noi. Hai khe choba tuli kha. Hai khe choba tuli noi. Hai khe choba tuli kha. Hano TTAADC hano panchayat, Nagar panchayat selam liya. Selam liya, selam liya. TTAADC hano Nagar panchayat selam liya. Selam liya, selam liya. Tripura government khna de. Khna de, khna de. Tiprasani khorang no khna de. Khna de, khna de. Hege choba choli noi. Choli noi, choli noi. Hege choba choli kha. Choli kha, choli kha. Hege choba choli noi. Choli noi, choli noi. Hege choba choli kha. Choli kha, choli kha. আমাদের টিটিএএডিসি এরিয়া যেটা বলা হয়, যেখানে এখন ত্রিপুরা রাজ্যে 70% এসটির এলাকা দেওয়া হয়েছে ট্রাইবেল এলাকা, ত্রিপুরা এলাকা। ত্রিপুরা কিন্তু একদিন আসলো আমরা তো এই যে দেখো, এখন বাদ হচ্ছে, হচ্ছে, হচ্ছে 30% গেছে তারা। এটাও যদি এখনো অনেক এডিসি এরিয়া আছে যে তারা এখনো দখল করতে চায়, জবরদস্তি দখল করে এটাকে নগর পঞ্চায়েত বানিয়ে জেনারেল এরিয়া বানাতে চায়। আমি সোজা বার্তা দিতে চাই, ত্রিপুরা রাজ্য কিন্তু তোমাদের জন্য না, ত্রিপুরা রাজ্য কিন্তু বানানো হয়েছে তিপ্রাসার জন্য। তাহলে যদি তোমরা দখল করতে চাও, যেটা আছে এইখানে সন্তুষ্ট হয়ে থাকো। যদি তোমরা আস্তে আস্তে করে যদি সারা ত্রিপুরাকে ক্যাপচার করতে চাও, তাহলে অনেক পরিণামটা পরে খারাপ হইব। যেটা আছে তোমরা এটাই থাকো। এখন যখন আজকে বিশ্রামগঞ্জ হয়েছে, কালকে কেন না হইতে পারে যে আরেকটা জায়গা হইতো না? এখন আমরা কড়া বার্তা দিতে চাই ত্রিপুরা গভর্নমেন্টকে, তোমরা যেটা নগর পঞ্চায়েতে দূরে থাকো। যদি তোমরা মনে করো ফিউচারে যাইয়া, যদি ভবিষ্যতে যাইয়া টিটিএডিসি জায়গাকে নিয়ে তোমরা যদি দখল করতে চাও, তাহলে আমাদের একটা কড়া বার্তা থাকবো, এই স্টেপটা বন্ধ করে দেও। ত্রিপুরাতে আমরা শান্তিতে আছি, সবাই মিলে থাকি। তোমরা যে জায়গা আছো, তোমরা এই জায়গায় থাকো, আমরা আর টিটিএডিসি এক ফুটা জায়গাও দিতে পারতাম না। এটা আমাদের তিপ্রাসার একটা মেসেজ। শুরু আছে আমাদের মাথায় থেকে, যতক্ষণ পর্যন্ত ডিএম আমাদের বার্তা দিতে না, Tabuk bobo. কারণ কি? তোমরা কেন এই পদক্ষেপ নিচ্ছ? এটা যাতে ডিএম মীমাংসা করে, যেটা এডিসি এরিয়া আছে, এটা যাতে এডিসি এরিয়া থাকো, যেটা নগর পঞ্চায়েত, নগর পঞ্চায়েত এরিয়া থাকো। আমরা কি চাই? দেখো, জায়গা পুরো মানে জাস্ট আজকে দেখছো তোমরা বিশাল মতো। এমন জায়গা আছে, সারা ত্রিপুরা চলে বেশি রকম। আচ্ছা। আমাদের আজকে একটি কথা, আমরা যে এখানে বসে আছি, কারণ কিটা? ডিএম এর অপেক্ষায়। ডিএম এসে আমাকে জোর করো যে টিটিএডিসি এরিয়া, টিটিএডিসি এরিয়া থাকো, এডিসি এরিয়া থাকো, আর যেটা নগর পঞ্চায়েত আছে, এটা নগর পঞ্চায়েত থাকো। আমরা এটাই মেসেজ, যাতে আমরা আর টিটিএডিসি এরিয়ার এক ফুটা জায়গাও যাতে আমরা নগর পঞ্চায়েত দিতে পারতাম না। যদি তাদের কোনো নয়, পরবর্তী সময় আমরা সবাই মিলে সিদ্ধান্ত করবো, নেক্সট স্টেপ কি হতে পারে। না, না, বুঝা যায়, হইতো না। আমরা 9টা থেকে বসেছি, ডিএম এর অপেক্ষা আছি। ডিএম যতক্ষণ না আসবে, আমরা এখানে থাকবো। আমতলী এডিসি ভিলেজ বিশ্রামগঞ্জ। বিশ্রামগঞ্জ মেনশন দেখা যায়, ডাইরেক্ট আমতলী। ঠান্ডা সেটা কোন তো করে। মিডিয়া না সিডিয়া? সিডিও হইছে লগে। মরি না গেলে আমরা। মিডিয়া সিডিয়া। মরি না। সিডিয়া কি? সিডিয়া মানে কি? সিডি কাটুন না। উত্তরীরা। এটা কিতা রে, পিকচার? এটা কি এটা? এটা আইফোন। এটা আইফোন। তোটা কিতা পাস কত রাত? কিতা? Nuwi ang guri naikhna ang. Oi, phaidi. Phaidi. Phaidi, ang logi phaidi. Ah, nono phunuknai. Lama borom theke borok. Borok wngkha. Ya deh. Tei kisa side kisa phunukna thani tongo tei yang bo lukurok tongo ma asukha. Omo thik location Bisramganj pusko kwtal khainai bisi tangjakmani. O jaga o chwng tabuk phai tongo ta kaisa jaga. O chini migrant sotwi chini jaga hotel ni borok tini o kha dimani o migrant no borok kisa kok kisa thani nangna bagwi na ang tangna phunukgo. Ang bagwi, ang tabuk koina musungo. Hwnkhe o jaga o chini Joint Action Committee ni chini President, chini secretary, tai executive member rok phai subaijak. Tabuk ang bono kisa jora rw siyono, tini ni o je movement ni je kok bwtang, heko kok bwtang kwrwi rokno sai khwnanani bagwi no. Ang koinai tini ni movement ni secretary no, chini Salka Debra no bwskango phainani bagwi no ang koio. Ang koinai chini Salka no, bo tini ni je o blockade ni kok bwtang rokno sai khwna rwnai, aboni yagulo chwng masa masa khe jora rwnai jotono. Tini ni o kha baksa hai khe bo movement no support khaimani bagwi no nokno ang o jora rwi si Salkano. Ang khe hambai jotono no. Ang puila ono joto chini hani dophani Tiprasa kungthai barorokno chobani sibai. Norok saimano chwng prai ek mas ni swkang sino notification borok publish khlaimani Bisramganj Nagar Panchayat no khainani bagwi. O bisingo chini ADC ni ha kwbangma borok Nagar Panchayat ni bisingo include wngwi tongkha. Chwng abono bai khe mwthagwi kasui naraknai. Abo se chini naharmung. Chini oro chwng kebo violence khainani amo bagwi ya. Chini main focus hwnkha hwnkhe administrative level bai chwng bahai khe kok saui chini ha sekjakmani abono kaham khe problem solve khai mano, abo se chini naharmung. Aboni bagwi joto kami tongnai chini okra chakra buma sikla sikli no jotono koi horo, norok o jagao phainai chini movement o chwng bai baksa. Yapri baksa yak thangsa khe jora rw phaina bagwi. Kha khaio chwng chini movement borok kwbang hwnkhe chwng success wngnani hwnwi. Chini ha kochogwi thangkhe chwng chini bwskangni upcoming generation rokno chwng kunu kwlangwi thangwi mangla. Chini future, upcoming future rokni generation rokni borokni future onek dark wng thangnai, mwnago habwi thangnai. Aboni bagwi chwng borokno tisanani bagwi khe revive khaina bagwi chwng tini o movement o ma achuklaikha. Amchaini joto okra chakra norokno koi horo, norok chini movement o phainai chwng bai baksa manjak phaina bagwi. Hambai. Hwnkhe norok jotono saimano tini chwng tamoni bagwi oro phalaijak. Aboni bagwino chwng jotono no koyo phainani bagwi. Nainidi chwng agini simino chwng tamo khlaijagwi tong chini haono. Chwng chini haono chwngno chini rights, chini je odhikar tongmano chwngno bonchito khaijagwi tongmani chwng nugwi mano chini hao chwng botikhe tongjak. Aboni bagwino chwng koinai joto lukurokno, jaga gana guni tongnairokno, norokbo o movement-o phainai, o movement-no support khainani bagwi. Naidi, chwng o koyek din romwi chwng o Nagar Panchayat khaina thangmano twiwi chwng DM bai malaikha, DM no chwng memorandum rwkha. Hai phano a memorandum rwui bo bai chwng kok saui bo, bo chini kokno naliya. Aboni bagwino chwng tini o jaga mohai khe ma achugo. Chwng haino mohai khe achuna muchungya, chwng DM no clear khe sajak. Chwng mohai protest o thana muchungya, chwng abo DM no clear khe sajak. Hai phano DM chini kok naiyaui 31st, 31 tarigo bo final draft swnamani abo notice ririkha je Nagar Panchayat swnamjaknai abo chini ADC area ni teibo bisingo habwi se abo swnamjagwi tongo. Aboni against o thangwi se chwng tini oro bachaui o movement no ma khaio. Chini kunu interest kwrwi je chwng o jaga always chini borok rok, chini bukung bara rok jeswk rights, chini odhikar no chwng nana thangkhe tamo ma khai abo chwng jotono sai mano. Hai phano se chini kok khnajakya. Tini bo chwng amo haino je chwng bo oro phaina muchungya hai phano sabo nijini office, sabo nijini samung, dogan khulugwi oro phaina muchung keboya. Hai phano tini chwngno baddo khaikha chini administration, chini government, chini state government, omono thik khe nayaui borok je order rwkha, je notice rwkha, aboni against o se chwng omo phaio. Norok ta uansuk di lukurok je norokni ha tlangjak glak hwnwi. Tini je omo hai khlai tongkha chwngno government rok, je twrwk twrwk salsa chwngno pairi khibnai. Omo Bisramganj wngkha, omo olo kwbangma jagao wngwi mano. Aboni bagwi ang through the media, media ni through twi ang request khaina muchungo chini hasteni Tiprasa rokno, nongni jagao jeswk wngwi tongkha hwnkhe anything regarding your rights, please voice out. Khorang tisanani ta kiri di, khorang tisa di. Nini ha kwrwi hinkhe nwng bo jaga bachaui netagiri khainai, nini ha kwrwi hinkhe nwng bo jaga tongwi job khainai, nini ha kwrwi hinkhe nwng bo jaga tongwi huk khainai, nok tangnai, chanai, nwngnai. Aboni bagwi ang request khaio, nongni je area phano wngthwng, Khowai wngthwng, Udipur wngthwng, Killa wngthwng, Omorpur wngthwng, je jaga phano wngthwng, norokni ha jodi tlangjagwi tongkhe, nongni rights jodi bonchito khaijagwi tongkhe, don't sit down, voice out and rise for your right. Nongni right ni bagwi norok ma bachanai. Norok jodi bachaya hwnkhe, chwngno twrwk twrwk thwngwi nai, chwngno thwngnai. Kwbangma jorao chwng je tabuk ma sao, kwbangma jorao chwngno kwbangma bororok phainai thokainani bagwi, kwbangma officers rok phainai thokainani bagwi. Aboni bagwino hwno chini robo kwbangma officers rok tongo, kwbangma educated youths tongo. Aboni bagwi joto youths, tabuk ang o jaga nugo kwbangma youths, borok bo rise wngnani bagwi tei borok bo bongni khorangno kuchuk tisanani bagwi educate khaidi nongni society o. Educate khaidi nongni office ni borokno, tei aware khaidi nongni nukhungo, nongni society o, norok haino achugwi ta tongdi, because chwngno je porimani a gun, abo samungo nangna nangnai. Chwng office o achugwi tongkhe wngya, chwng chini khorang bo ma tisanai. Tini kwbangma jorao chwng khwnao, kwbangma office holders borok bwskango phaina muchungya. Kwbangma samung khainai rok borok bwskango phaina muchungya, because borok kirimao hapjak. Aboni bagwi ang koinai joto lukurokno kiriyawi khorang tisana bagwi, chini rights ni bagwi siring khe tongkhe twrwk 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 khe chwngno pai paijaknai. Hwnkhe kwbangma chini oro lukurok phaijak, ang belai khe hambai rwo borokno, borok o movement no phaiwi, chwng bai sak baksa, chwng bai khorang baksa, chwng bai baksa khe tongwi o movement no support khaima bagwi. And o jaga o, o movement, this is not against any community, this is not against anybody. This is, we are coming here for our rights, not against any community. O jaga o je chwng phaimani, omo chwng kebo community ni against ya, kebo borok ni against ya. But here we are coming together for our rights. Aboni bagwi chwng kunu kirina kwrwi, chwng chini oro okra chakrarok tongo, chwng borok nobo jora rwnai kok sanani bagwi. Hakhe oswk sawino ang ani kokno mwthagano. Hambai. Hambai, chini bapunno, boni kok strong message rwmani bagwi nai. Ang bagwi tabuk ang tinini je movement ni Joint Action Committee ni je president ani darano ang bono jora rwo, bobo kok thaisa thainwi nang nang bagwi nai. Hingke norok jotono no sobani sibai torok nang hambai rwbaiya lamsogo. मैं अभी हिंदी में बोलता हूँ, सो हमारे रीजनल लैंग्वेज में हुआ है। अच्छा, आज हम लोग यहाँ पे ब्लॉकेट किस लिए हुआ है, इसका एक ही रीजन है। जैसे कि आप लोग को पता है, विश्रामगंज एरिया को लेकर जो नगर पंचायत होने जा रहा है, हम लोग कोई मना नहीं है कि ठीक है, नगर पंचायत हो, हम भी चाहते हैं, ठीक है, हो जाए, डेवलप हो, लेकिन इसमें एक मिस्टेक हो रहा है, इलीगल हो रहा है। क्या है? जो हम लोग यहाँ का आदिवासी है, इंडिजिनस पीपल है, आदि लोग है हम लोग यहाँ, जन्म जन्म से हम लोग बहुत सालों, हजारों साल पहले हम लोग यहाँ का सन ऑफ सॉइल है। और अभी क्या है, इंडियन संविधान के मुताबिक इंडिया गवर्नमेंट हम लोग को सिक्स शेड्यूल देकर हम लोग को प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया है कि आप लोग यहाँ का जनजाति है, आप लोग का प्रोटेक्शन, आप लोग इस सिक्स शेड्यूल का एरिया में रहें। इसमें प्रोविजन यही है कि बाहर का कोई भी लोग आकर हमारे जमीन को छीन ना सके, खरीद ना सके, बहुत प्रोविजन है। यही है प्रोटेक्शन हमारे ट्राइबल लोगों का। और अभी क्या हो रहा है, आप लोग यहाँ पे जो नगर पंचायत होने जा रहा है, इसमें क्लियरली देखा जा रहा है, सिक्स शेड्यूल एरिया को लेकर ये नगर पंचायत होने जा रहा है। नगर पंचायत होने का कुछ प्रोविजन है, कुछ एरिया उनका नगर पंचायत का जो रूल है, उसका मुताबिक पॉपुलेशन होना चाहिए, एरिया होना चाहिए। इसलिए उन लोग जो है हमारे सिक्स शेड्यूल एरिया को कवर करके नगर पंचायत बनाने के जा रहा है, जो प्रोसेस हुआ है, इसमें हम लोग राजी नहीं है। हमारे सिक्स शेड्यूल एरिया को लेकर क्यों ये हो सकता है, ये एकदम इलीगल है। सिक्स शेड्यूल एरिया एक बार जब बाउंड्री बन गया है, तो बाउंड्री क्रॉस होके नगर पंचायत बना नहीं सकता है, ये इलीगल है, बेआईनी है। इसलिए हमारे ऑब्जेक्शन यही है, आप लोग नगर पंचायत बनाओ, लेकिन हमारे सिक्स शेड्यूल एरिया को लेकर ना बनाए। इसलिए हम लोग यहाँ लोकल एरिया का जितने भी सिविल सोसाइटी, क्लब और जितने भी सोसाइटी लोग हम लोग एकत्रित हुए और डीएम साहब के पास हम लोग विभिन्न दल के हम लोग मेमोरेंडम सबमिट किया, ये पिछले 29 दिसंबर को। उसमें हम लोग डीएम साहब के साथ जैसे हम लोग मेमोरेंडम सबमिट किया, नेक्स्ट दिन डीएम साहब ने हम लोग के हियरिंग में बुलाया है और हम लोग जाकर कॉन्फ्रेंस से एक साथ बैठा है। डीएम साहब हम लोग को आश्वासन दिया था कि आप लोग का जो समस्या है, जो झमेला है, कौन कौन सा एरिया आप लोग का सिक्स शेड्यूल एरिया का जो नगर पंचायत में जा रखा है, ये प्रॉपरली जॉइंट वेरिफिकेशन होने के बाद फाइनल ड्राफ्ट पब्लिश करेंगे। ये डीएम साहब ने उस दिन वादा किया था हम लोग सबके सामने। उसका मुताबिक उसी दिन ही डीएम साहब ने हम लोग सबको जॉइंट वेरिफिकेशन करने के लिए हम लोग को ऑर्डर दिया। तो हम लोग उसी दिन डीएम साहब का तरफ से डीसीएम, पंचायत सेक्रेटरी, सब को लेकर और हम लोग जितने भी डेपुटेशन दिया था, हम लोग जितने भी रेप है, और एज पर डीएम साहब का ऑर्डर के मुताबिक हम लोग ऑफिस से निकल कर स्पॉट पे चला गया। स्पॉट पे जाकर हमने पूरा स्पॉट जॉइंट वेरिफिकेशन किया है। डीसीएम साहब को हम लोग वहाँ पे दिखाया है एरिया। ये एरिया हमारा सिक्स शेड्यूल का एरिया, ये नगर पंचायत पे इंक्लूड हो रहा है। पूरा डॉक्यूमेंट के साथ हमने उस दिन प्रूव किया है। और डीसीएम साहब ने उस दिन ऑन ग्राउंड पे मान भी लिया। और उसमें एग्री हो गया। अभी जितने भी जो है, जमीन है, इंक्लूड हुआ था, उसको बाद करके नगर पंचायत बनाया जाएगा। ये सब वीडियो फुटेज हमारे पास अभी भी अवेलेबल है। तो क्या हुआ? Hei, dara. Hei, da. Hei, bono kalang de. Bono kalang. Tabuk rok di sini. Kaisa, kaisa, kaisa. Live choli tong, live choli tong. Live cut kina, live cut. Sandi do hwnkhe. Do, sandi. Yang pada. Suru khlaidi. Tini je lama kasulaimani, omo wai wai DM bai bo malai laikha, hai phano tabsa porjonto success wngya. Tamo sana muchungo kokno twiwi. Tini tamo bagwi kasulaina nangkha, bo bahai biriman. Samung to chwng DM ni thani uram uram thangwi kokbo malai laikha, sabo salaikha, hai phano success to wngya kho. O success wngyani bagwino chwng tinini o lama kasumung. Tamkhe chwng mono success wngya sak jora, chwng o chini chobak phaimani, o chobakno chwng mwthai ya hai se kok. Tabsa jora kebo rok phai mada malai phai khe norok bai. Tabuksa jora to chwng ei matro suru khlai drop, cheng drop se, kebo phano to phaiya kho. Hwnkhe kha khlaio ma phainai, aphuru chwng tamo salaina tong chwng salai thwiya. Tabuk bo jaga bo laharo norok aswk laijak. Omo hwnkhe tabuk omo national highway mo Bisramganj PS ni kisa lai drop tabuk kwtal BOC hai khe mo Puskor area kwlaio. Nokni kokno, nokno je khorang twi samano khwnaya no, ma khe mano samung khlai tongo hwnkhe, ulo bwskango tamo nahor tamo wngkha nai. Nahanai. Chwng to tabuk bai siya. Sudu o Bisramganj area simiya. Ini Bisramganj area sekjagwi mano. Khana Gorji sekjagwi mano. Tang dino Twiwanal sekjagwi mano. Khwai sekjagwi mano. Ba sara Tripura haikhe sekjagwi mano. Abo chwng oboni bagwino thamsang di hwnwi ma salaio. Hwnkhe tei kaisa kok, phiyaba omo muitu narwk thwng. Agio je khlaimani khlaikha, 25 bosor CPM tongphuru borok bongni netritwno mohai wngo 1994 sonono o samungno borok chengwi kwlangwi thangmani. Phiyaba omo 2026 ni Tiprasa hwnwi uansukdi, omo 1980 soni Tiprasa ya. Chwng andolon nang hangke ekdom uansuk maya jat andolon chwng khlainai. Chwng jesike phano mono success khlainai hai se. Omno kok rio. Hambai. Off khlaisi.